Hola, so wie sent nu bie Dach Wäakj 20. 50 Doag Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen, Oppgow fa de Fru. Woo deit de Oppgow noch emma? Mien Nomen es utjefäa. So dise Wäakj es Doo am strikjen, beed am aun to strikjen, Massage jäwen. Zielpunkt fa dise Wäakj: Dise wäakjsche Oppgow helt sikj opp dien Ehemaun to vedoawen un am Leew bewiesen derch eene nojelotende un wieetvolle Bedeenunk. Beed am aun, am to strikjen, daut es een sea gooden Wajch, om am halpen loosjeloten un nojeloten to feelen. Un hee sikj feelt daut fa am jesorcht woat. Dise eefache Deenstwoakj kaun uk halpen june Vebinjunk to stoakjen. Soo aus een poa praktische Ideen fa een jemietlichen Jestrikj. Verut reed moaken: Hab waut Eelj ooda Schmäareed, eent waut am scheen rikjen deit, ooda eent waut nich too stoakj rikjt. Trakj die aun fa de Väafaul ooda trakj die ut. Kleed die en een oppreisendet Nachtkjleet, Unjakjleeda ooda soogoa dien Jeburtsdachkjleet. Waut emma du met maklichste best, wan hee een Aunlangen haft, vesieem nich am to froagen, waut hee baste wudd am jlikjen. Opp moakjhauftje Velangen die saten. Wan daut sest nuscht wieda jeit aus daut Jestrikj, feel die nich aunjeschmäat doawäajen. Dit Jeschenkj es fa am, om am to halpen beruicht to sennen un een Säajen to am. Doafäa enstalen. Strikjen es jemeent, om am beruijen un am halpen nojeloten to feelen. Aulsoo moak eene ruje un freeliche Omjäajent reed. Beschemma de Lichta. Hab saunfte un beruijende Spell em Spälen. Hab Teelichta em Brennen, waut doa scheen rikjen doonen en de Stow. Moak die daut secha, daut de Stow een bät woama es aus jeweenlich, wan hee nich soo väl Kjleeda woat aunhan ooda nich. Wan dien Ehemaun jemietlich es, hee mucht sikj leewa utjetrocken han. Beed am een woamet Haunduak aun, om sien lenjret Poat to bedakjen, wan hee well Shorts aunhan ooda gaunz aunjetrocken sennen. Jeff am de Respekt un stal die en doano, soo aus daut fälen deit. Oppwoamen. Denkj äwa dien Strikjen soo aus eene scheene Wies. Sachtjes aunfangen, om de Ru opptobuen, een bät dolla opptrakjen un deep strikjen, om daut Aunjehooldet noloten. Un dan met ne Nate un een jemietlichen Jestrikj, om am de Ru nojäwen. Pauss opp no de Eenselheiten. Wan du daut moakjst, daut dien Ehemaun wesse Wäaj daut makelja es, doo meamols es daut, wan irjentwaut nich rajcht schauft, dan proow een aundren Wajch. Strikjen es ne tweewajchsche Vejnieejunk. Je dolla hee sikj beruicht feelt, je scheena jeit die daut, am de Lindrunk to jäwen. Hool dien Ziel dolla bie siene Schuldren un sien Jnekj. Dise Städen es wua daut daut mieeschte aunhoolen deit. Doo met een Jekjnäd opp siene Schuldren un Jnekj am strikjen un nich too sea opptrakjen, wua siene Musklen goot aunjehoolt sent. Die aufhoolen von sien Rechtstrank un Kjnoakes, leewa dien Ziel hoolen aun siene Musklen. Horch no sienen Kjarpa un feel waut unja diene Finjasch aunjeit un am doano strikjen. Moak daut ne scheene Tiet, sie jeruich un lot daut ne scheene Prozess sennen, dise scheene Moment met dien Ehemaun toop. Schreftstäden fa dise Wäakj: Efeesa 4, Varsch 2: Met aule Deemoot un Saunftheit, met Jeduld unjarenaunda vedroagen en Leew. Galata 5, Varsch 13 un 14: Oba met Leew eenaunda deenen, wäajen daut gaunze Jesaz es erfelt en een Wuat, soogoa en dit: Du saust dienen Noba leewen soo aus die selfst. Filippa 2, Varsch 3 bat 5: Lot nuscht nich jedonen sennen derch een Jesanka ooda nutzloos Jeia, oba een Deemootjen sennen. Lot een jiedren dän aundren hecha achten aus sikj selfst. Kjikj nich een jiedra Mensch opp siene ieejne Dinja, oba jieda Mensch uk opp de Dinja von aundre. Lot dise Sennunk en junt sennen, waut uk en Christus wia. Aun de Deenstaumt von Aunfoten ons besennen. Aunfoten es eene krauftvolle Form von de Toosproak. Derch daut eenfache Jestrikj sajchst du: Ekj sie vesorcht äwa die un diene Jesuntheit. Ekj well dien Stress benämen. Ekj doo onse Ve'eenjunk väl räakjen. Froag die selfst: Wanea wia daut latste Mol, waut ekj mie ut däm Stich jinkj, om mienen Ehemaun to deenen en disen Wajch? Woo kaun ekj disen Moment brucken, om onse Vebinjunk stoakjen un am derch miene Woakjen Gott siene Leew bewiesen? Woakjbuak Utschnett, Journal, toom Zeitungen schriewen. Woo deed dien Ehemaun sikj vehoolen to daut Jestrikj? Woo feelt sikj daut, am en disen Wajch to deenen? Waut brocht disen Moment, waut jie toop hauden, fa Feelungen ooda Jedanken fa junt beid? Breew Aunteekjnings. Schriew opp, wesse Wäaj ooda Momenten, waut am daut scheenste jegonen haud un daut du am strikjen deedst. Verschrettberecht fa dise Wäakj. Ekj wia verbedocht un muak reed, om mien Ehemaun to strikjen un daut et ne ruje Erfoarenheit fa am kunn sennen. Ekj hilt mien Ziel doaropp, om eene frädvolle un makelje un ruje Omjäajent reed to moaken. Ekj deed mie besennen äwa woo dise Deenstwoakj onse Vebinjunk stoakjen deed.